Echa Akashvani Itanagar. Shwela puchi 25 asuli ni etanichi Idu Mishmi aho lakeji Darga Lombo. India machi President Droupadi Murmu me abuni me Delhi machi Rashtrapati Bhavan mane Padma Award api bauda la hoga. Achendo Civilian Award ma President me kani Padma Vibhushan, tahro Padma Bhushan done 58 Padma Shri Award la prage 66 Padma Award eta nyambuto api bau maho. Eta no he 131 Padma Award hawe la ha ya machi luto he abu imta api ga oda la hoga. Apila jimi Padma Award ma manga Padma Vibhushan, 13 Padma Bhushan edonem, 113 Padma Shri khrapa ga maho. A award gra imu done institution number ma yaku 19 done shiga ba imu 16 khrapa ga da la hoga. A maho Arunachal Pradesh machi PWD ma Chief Architect jonda ba Techi Gubin mebu etani me Delhi mane Padma Shri Award grai bauda la hoga. Nana amaya taga petrol he buni prage bushi amaya ba echaga na bane libacha huni ma petrol ne diesel he liter ge ma pau 5 ta amaya ba ega bada ahoga. Bahachi MGNREGA nga ba egene me achu aji tega na ba VB-G RAM G machi section ma wasu kaso kokomane me rule achu aji techila ajopo he keba athuga jiga ayonga jida ne Centre me la hoga ne atiga chimu me a rule achu chipo kaji uga ji ene chiko be la ke jina laga da ahoga. Aya achu me he abe achela puchi ela me machi na o jone pagamba we la tegene akhaga. National Testing Agency NTA khaga ba mane o exam ma machi tahula ajopra ako taga ga NTA machi ajalam me ahitoga jimbuda ne Justice kani P S Narasimha ne Alok Aradhe apela Supreme Court bench me ona elaga da ahoga. Echala puchi janyu hiu machi nini ba NTA ne CBI me aya ashuchi pua affidavit ajapra hatiga ne lada ji na ne Supreme Court me ona latega ne NTA ajapra bochi pua baha ISRO machi heta shaiba K Radhakrishnan me heta nela committee me late eko babu a affidavit ajapra ma apra ji na late oga bada ahoga. Deputy Chief Minister Chowna Mein me buni Naharlagun TRIHMS machi TRIHMS Faculty Association TFA Executive Member alambro go choga mahom a tamakochi joamwe ahia Faculty Member alambro arowe a Medical College machi juna achu done ikisha uko arunda thopu chipua chichaga lada la hoga. A meeting mane rumida lake ando athu hauda ne Deputy Chief Minister me la ogada ahoga. Arunachal Pradesh machi Siang, Upper Siang done Tirap district ma arunya maya abuli chiyan bambro napra ayo sada ne Itanagar Meteorological Centre machi me la hoga ne Papum Pare laprage ikisha holoma district ma bu ichuchu ayo sada la hoga. Upper Subansiri district ma animi ayoge me Chetam ne Guha PMGSY ache New Karo machi machi 13 meter kalo RCC sa eleba eba ne Jeke ne Niling atikoi buga imu chiga himi tobada la hoga. Buni West Siang district Aalo tikone bu khini lina ba Hangpan Dada Memorial Trophy machi 16 na dogochi mea alambro chi football semi final match akaga ma Lower Siang me Keyi Panyor 6-5 goal mane anegene final ma khiga mama ho. Etani Aalo atiko chi stadium mane Lower Siang ne Papum Pare ebaga football final match khaga da ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alimao dabai.